Khrie kepelemiako, uko thie Palm Sunday nizhie, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele teisozhau, mu kemesa jadudo sedeu. Kedipuo la thie puo se Palm Sunday üya ga? Uko Johan thukeshü dieliekeviu thuthe 12, khuso 12 mu 13 nu thupie keba hakemhie. Süsenhie thenyi nu vorkeba themia kro diu Jisu Jerusalem nu vorzhükecü silie tse, uko kuko co se puo ze kesetuo par shiekhoui di sie, Hosana, Niepuu za se vorkezhüu, Israelko Kediu, kevitho zo, sita, isi. Ketholeshü nu thupie keba kemhie, thie Niepuu zha nhie, kepelemiakoe kuko co, palm branch, morei senior kuko co kemhiekecü huo se di, Jisu Jerusalem nu meyiemeluo lekecü rükra la kesa kecü shükelie shülieya. Thie teisozha nhie harei se di Passion Sunday isi di kiya. Thie kehou teiu nu Passion Reading, Jisue kimhie di kemezhie, sie mu khruohi shükecü dzeko phrüpie kezakelie shülieya. Ketholeshü nunu siliekecü, Jisue gada geinu Jerusalem nu le isi. Mu haue, Ketholeshü Keweu nu thupie keba siedzekesi die puo shütsishükecü ngulie. Ketholeshü Keweu nu Zakaria 9:9 nu thupie keba hakemhie: N neiliecie, n nei seliecie, he Zion nuopfü, sieshüliecie, he Jerusalem nuopfü. Hare, n Kediu n ki vorzhie, puoe dietho, siro kelakelie setuo, menenoi, siro gada puo gei tuo, tsiu gada nuoyo puo gei tuo, isi. Pupie kezhü hau Jisue shütsishükecü ngulie. Süusü Matheu thukeshü dieliekevi thuthe 21, khuso 1 mu 2 nu ngukecü shülie. Sükisü Jisue pethakelie kenie ketseshü di sie unie puo se, N nie tuo se rüna n nie petsu kebau nu volie, siro vo tse metha, n nie mia gadapfü puo, mu puo nuo sa khepie ketha ngulietuo ho, ru sünie phrilie di ze a ki vorliecie, isi. Sükemhie pethakelie nie gada se vor di Jisu bu sügeinu Jerusalem nu lekecü silieya. Siro puyakecü, thiedzü teiu nu terhüshütuo ro, krütamia puoe gora geinu vorya üsi, mu gada geinu vor liro kezekevi zasi thashüya üsi. Süsütuoi, Jisue gada geinu kevor ki ze, puoe vitho kediu ükecü rei thashü. Ukoe thie, thiedzü teiu nu themiako ze kekreite, apostelko rei tuo mote, Judamiako rei sa mote. Derei mhapuo leshü morokesuou sü, uko thie ze tuo kethau, welcome shütuo kethau, thiedzü kevor Jisu zo. Thiedzü themiako Jisu ze Jerusalem nu lekecü tuoi, uko rei thie puo sha tha se kehouki nu letuo. We rei thie mu vorketuo teiko nu, Jisu bu u kediu chü, u kikru kediu chü, siro u rüna kediu chü, situo kelie shülie we thenyü. Siro kemesa jadudo hau nu, we puorhi kekreikreicü se di, kehou mu medzi vokecü shütuo. Hako geinu, u kepele shüpekuolie, mu u kelhou bu, Kepenuopfü kitsa meti ba sikelie shülie we thenyü. Puo mu, Nuo mu Kemesa Ruopfü bu, sietsü nu kemhie, tsierei mu kechachie rei zapu zayie shüliecie. Amen.